Shvngbe svng pà mvrá Kristu bøng dungdaq kèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq, tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan lègà 18 tut, 33 kèní 37 høq íe. Yesu nvng Yesu kaq Pilatu koqkvm í røtò shvtlv́m dvpvt dvká mò, shvtlv́m dvpvt bvnlì wa we mòngkà rì svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Koqkvm pè Pilatu í Yesu svng røt rvtø̀ taq vkàngpè Yesu í kadø shvt nøngmaq wa nø, Yesu vtá nò nø, ngà móngdàn nø rvgaq yalòng taq mèí, ngà móngdàn nø rvgaq yalòng taq í nìnø, ngà nø Yuda vsvng rì wul taq màtvlelv́m rvt ngà dvzv́r rìí mvzv́n wa lóngò ni we íe. Iwe ngà móngdàn nø rvgaq yalòng taq mèí a lòe. Wervtø̀ taq Pilatuí àng svng kadø røtò ma wa nø, wedø í nìnø nà nø koqkv́m ni èí ma wa nø Yesu svng røtò. Yesuí vtá nò nø, nàí èshø̀ nò døni ngà nø koqkv́m ǿnge. Yalòng rvt nø ngà svng ègvl dv́ngà nø, dønglong dvpvt shvkse wáshìlv́m rvt ngà nø rvgaq tø̀m svng góng dv̀ngà. Dønglong lvp kaq wáshì rì kagǿ gø ngà kà táe. Vl nø Yesuí yadø vtá nò svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pè mvnvm chv̀ng maq yvlvbán nø, Yesu vkàngpè nø koqkv́m pè íe wa nø shvring shvgō nò we noq we lvbán gø íe. Inìnø dìni nøngmaq tá lúnshì we yamòngkà svng nøngmaq dvdv́ng we rvtø̀ taq, yarvgaq yv́ng nø koqkv́m rìí øp yv́ngà rvgaq rì angpv́npv̀n svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vsvng wv̀ngzà rì gø koqkv́m rì øpò angpv́npv̀n taqkèní shvlá vtv̄ng we mòngzø̀l v́l vtv̄ng we móngdàn rì yv́ng v́l neshì we mòngzø̀l v́l vtv̄ng we móngdàn rì svng shóngshì we tvrà svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yarvgaq tø̀m yv́ng nø koqkv́m rì øpò angpv́npv̀n taqkèní mòngzø̀l mvvl we ana pawaí téwa øpò nø mvshóngshì we taqkèní øpò nø mòngzø̀l mvvl we móngdàn rì svng gø zøngjǿng yv́ng lúnshì we tvrà íe. Rvgaq tø̀m yv́ng nø koqkv́m rìí móngdàn tìmé nvk tìmé gø vmá ngá mì we tvrà gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vsvng rvtø̀ taq koqkv́m rì nø gvzà jòr nøngkøn v́l ràe. Angmaq yv́ng nø ana rì gvzà v́l rà we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Angmaqí øpò móngdàn rì vdùng dv́ng nø móngdàn vsvng rì svng gø shóngnøt taqkèní øpò koqkv́m rì v́l tiq tiqdvchá shóngnøt taqkèní mèí nø ana taqkèní øp yv́ngò we koqkv́m rì gø nøngmaq yarvgaq yv́ng angpv́npv̀n yv́ng lúnshìe. Tiqwan koqkv́m rìí nø mòngzø̀l v́l dø øpò, tiqwaní nø mòngzø̀l mvvl dø øpò rì gø angpv́npv̀n nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vsvngí nø kadvgvp ínìgø shvlá vtv̄ng we koqkv́m rì svng wa shóngshìe. Shvlá vtv̄ng dø døngman dø øpò koqkv́m rì móngdàn yv́ng wa v́l neshì we lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìgø rvgaq tø̀m yv́ng nø koqkv́m rì øpò rvtø̀ taq kø̀msøp vtv̄ng we, shvlá vtv̄ng we koqkv́m rì svng nøngmaq yv́ng lúnshìlv́m gvzà yv́ng we tvrà íe. Shanshér kàru rì yv́ng koqkv́m rì gvrayí rvcà ngò koqkv́m rì angpv́npv̀n svng gø nøngmaq yv́ng lúnshìe. Yadø gvrayí rvcà ngò gvrayí dvzá rò we koqkv́m rì øpò rvtø̀ taq nø gvray mòngkà taqkèní shóngnøt kvt taqkèní shóngnøt mvrécà nøt dvrá taqkèní øp yv́ngà lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yarvgaq vsvng yv́ng tiqwan nø gvrayí rvcà ngò dvzá rò koqkv́m í nø vdè vdè nø koqkv́m wá mvyǿshì nø øpò koqkv́m rì svng nøngmaq angpv́npv̀n yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø Yesu vkàngpè nø dìni yamòngkà yv́ng ngà nø koqkv́m ǿnge wa nø Pilatuí røtò kà svng àngí vtá nò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yesu vkàngpè nø koqkv́m ǿnge wa we rvtø̀ taq àngí ó móngdàn nø kadvgvp gø gvyaq mv̄nshìlv́m tvrà mvvl we móngdàn svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yarvgaq tø̀m yv́ng vl we koqkv́m rìí nø vsvng svng nøngmaq shagóng nvng cing we bvnlì nvng cing we tvrà svng øp lúnò. Inìgø vkàngpè Yesu ó móngdàn nø shagóng pvlacè nøt mvcø̀n shvngbe svng øp lúnò we pvlacè móngdàn koqkv́m pè íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìnø Daniel lèga 7 tut 13 kèní 14 yv́ng gø àngó móngdàn nø kadvgvp gø gvyaq mv̄nshìlv́m tvrà mvvl dvciq øplv́m í we móngdàn í daqe wa nø kadø dvshú pè Daniel gø yadø shø̀n ò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq yarvgaq yv́ng nø kv́mshì we angcǿngcè rì shvngbe svng gvrayí nø àngí øp we móngdàn angcǿngcè rì, koqkv́m pè vkàngpè Yesu ó angcǿngcè rì, koqkv́m pè vkàngpè Yesu ta we angcǿngcè rì, koqkv́m pè vkàngpè Yesuí àngó shóngnøt taqkèní øpò angcǿngcè rì ílv́m dvpvt gvray nø kadvgvp gø shóngshì we tvrà íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø vkàngpè Yesu nø ngà nø koqkv́m ǿnge wa we rvtø̀ taq yarvgaq nvng cing we koqkv́m mèí wa nø gø yamòngkà yv́ng shø̀n ò, ngà móngdàn nø yarvgaq mèí wa nø vkàngpè Yesuí wedø shø̀n ò. Yarvgaq yv́ng øpò koqkv́m rì nø Gvray dvrá svng mvcv́n døng we koqkv́m rì gø angpv́npv́n v̄le. Gvray mungkà mvcv́n døng we koqkv́m rì gø angpv́npv́n v̄le. Gvray ó mungsø̀ taqkèní mv-øp ò koqkv́m rì gø angpv́npv́n v̄le. Wervtnø angó mungdàn nø yarvgaq nøngmaq vne yv́ngshì we shagóng mungdàn rì mìí. Vkangpe Yesu nø koqkv́m íe wa we rvtø taq rvgaq tø̀m shvngbe vsvng nvciq pvlacè nøt mvcø̀n nøngmaq ó nvnggø̀n kùngà shvngbe svng shagóng svng øp lúnò koqkv́m pè mungdàn, Gvray mungdàn, muqlàng mungdàn koqkv́m pè øp pè íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Vrá nø dvtanrì gá Tito tiq tiqciq kèní shvtciq yv́ng gø Gvray nø nv̀mlat nvng lv̀ngdø̀m Alpha and Omega gø íe wa nø shø̀nò. Angó mungdàn nø nv̀mlat gø íe, lv̀ngdø̀m gø íe, kadvgvp gø gvyaq mv̄nshìlv́m tvrà mv-vl we dvciq cúnshì we mungdàn íe wa we nø svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Vkangpe Yesu nø ang nø koqkv́m í rvtnø nøngmaq nø yarvgaq tø̀m yv́ng Vkangpe Yesu koqkv́m pè øp ò mungdàn vsvng rì gvzá loqlv́m dvpvt bv̀nlì wa we tvrà íe. Wervtnø Gvray mungkàrì dvshatò Gvray ó angsǿng cèrì, koqkv́m pè ó angsǿng cèrì téwa loqlv́m dvpvt gø, koqkv́m pè øp ò nøt mvcø̀n rì téwa loqlv́m dvpvt gø, yarvgaq yv́ng shvngø̀mré rì gø angpv́npv́n nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shvngø̀mré vsvng rì angpv́npv́n nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yarvni shvngbe nø Vkangpe Yesu nø koqkv́m í wa we kà tiqlòng vdùng taq nøngmaq cúnshì we tvrà í nìnø nøngmaq nø Gvray koqkv́m pè angsǿng cèrì shvngbe íe. Wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì. Vkangpe Yesu nø ang nø koqkv́m pè íe wa we rvtø taq ang nø ana pawa taqkèní øp ò pè mìí. Rvgaq koqkv́m dø øp ò tvrà mìí ang nø shóngnøt ana, mvré zànøt taqkèní øp ò, mvrà chutò shóngshì we, vsvng rà chutò døngman we tvrà taqkèní øp ò koqkv́m pè íe. Wervtnø Vkangpe Yesuí øp ò tvrà svng nøngmaq vtolv́m dvpvt nøngmaq nøt mvcø̀n yv́ng gø kadvgvp gø Vkangpe Yesuí øp ò tvrà svng vtoí nøngmaq nøt mvcø̀n búngkàrì poq nø Vkangpe Yesu koqkv́m pè svng vtoí nìnø nøngmaq angwàng cǿngcèrì gø kadvgvp gø pvlacè nøt mvcø̀n shagóng rì gø gvyaq mv̄nshìlv́m tvrà màvl wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vkangpe Yesu ó mungdàn nø mòngsø̀ vtvng we, kø̀mcøp vtvng we, døngman vtvng we, byo vtvng we, kadvgvp gø gvyaq shìlv́m màvl we dvciq cúnshì we Vkangpe Yesu ó mungdàn íe wa we svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we rvtnø Vkangpe Yesu nvng tiqrá nøngmaq nø cúnshì Vkangpe Yesuí øp ò svng nøngmaq kadvgvp gø vtoí nøngmaq nøt mvcø̀n pvlacèrì svng Vkangpe Yesuí øp ò tvrà svng kadvgvp gø búngkà poq nø vtolv́m vto we í nìnø nøngmaq nø Gvray koqkv́m pè angsǿng cèrì, Gvray koqkv́m pè angsǿng cèrì dvciq cúnshì we mungdàn angsǿng cèrì gø íe wa we svng dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng òa